Lam kaningje kecheng pensi Karbi akhei planglo tema. Sitame arleng besar atum nangthanpon ilitum aphan halaso ahut isi apor ahut lam ave lun ave la. Piso pangreji adam asar do-i pusitame, adam asar anum ave. Halaso ahut, mane abang ke sodet, une det keso dokok, une dokok pusitame, pangdi patihang dokok pusitame halaso ahut kachepimeji atovar ave. Lasi kopi koson pensi kapime poma pu ha sining angsong pen songsar richo ilitum aphan nanglangdinglo. Lam ave lun ave haso ke thengsat ata, thengpi, thengkok, thengpi kesi arki angden pensi monit aning cheparong-i pusi arjulo. Lapen sitame aphi abang alanglitum ilitum lam ave lun ave keso, pangdi patihang dokok sitame ilitum aphan kapimeji atovar avedet pusi alangli ilitum along pangri pangdom sitame boche sonse mesen nangji. Boche thir nangji ha, sonse thir nangji inchi adon halong adon hem, theklong nangji. Lasi alanglilong sorkari program pen chenglok, batu kami tung sitame, labangso milur mithek kekai along alanglitum sitame kecherap dun urti pansi chungrilo. Lapen lasi alanglitum ahin pen, sopinso atum ahin pen si milur kekai ketang luk longte solo atum ahin pen sitame, arsila sarpo akengri along ilitum kai mate. Ilitum Karbi aso aphan puthak ajo sukar bikon por. Lapen kurusar ahin pen ke ilitum aphan dulu lahanso, lamanso, kesi kabor kiri abor, siklang abor, alton pen ilitum kepakan pen sigi aphan Karbi Honghari adhorom asose kepachan ponji aphan alangli ahin pen sitame hanso ijat jat sitame alangli pi payu ponpo. Nangdak pen nangthur pen puthak ajo choklem arong nangji, chodam arong nangji, dhorom chanthu, dhorom kakhai thu nangji dei arnam. Lalo. Alangli kro changho ahin pen non milur kekai pon cheng-etlo, lasi adun thu tangte ilitum habe pinpo lapen akaprek rong asar, rup asar, bo temen pen chenglok akethe keding do-an atum sitame alangli aphi ke ilitum kai dun nangpo. Lapen arnam apharman aphan nanglitum si pini dan chipi tekang pusitame hala hoton do, hadak si nanglitum adan chipi tekang nangpo, sika isi hini ya kita. Lapen ning reng misi akam chepachun ponbom thekji aphan, arnam aphan sitame ilitum akiru kemang ason an chun ponpo. Lapen yo pirthe dopik sining lo rore atum, ilitum Karbi Honghari atum sitame, ilitum Karbi akhei aphan kerai kedoverji aphan, kekom kedoverji aphan, ilitum dhorom asose kechanji aphan pini ilitum Ru Rangsina Sarpo akengri along ilitum milur kai ponlo. Lapen alanglilong hirjume ilitum kru-en do nang. Ilitum asomar atum ta kethe kereji aphan, ilitum Karbi akhei atum ta mo pirthe suni rore tik, longri rore tik ke alangli kecherap, alangli akerap abang ilitum kelongver nangji pu an huro nang. Kardom. Tarman dele yo. Lun lo balai sino. Lasi non. Lun lun dela. Akai, boring ko ahin pen ilitum milur kekai. Tapi bahai ni bak ari sangho chehang pon pen hala tomtom pen kangthum lain thansi chini rilo kardom. Hala jung jung ke dah hitung tu si piang kang masi chokbo nonke. To, pini ladak nangchetongdun New First lapen Hamren abirta. Bitung dam handa phrangsi nelitum Karbi Honghari adhorom amei ahin pen kardom pajirlo, kardom. Athe lapulo, lo ko aphuthak ke, lo ko along lapulo, lo lon pakni do. Lo lon pakni ke ilitum la Honghari atum an ke chorki chorphiju an pulote lo abang ke kenangsot pusi lasi lo lon pakni biponlo. Lapen hala ton pen bong kebiponkok abang ke, lake Karbi Honghari atum pulote pine arnam kedo-i sita hem angtar, hala lo aphrangsi kirim rim, lasi halaso aphan panong amsi hem angtar, ton asonsi ton abang biponlo. Lapen laso along angbong bichensi hala amen amukha pu pabong longchen, pavai kangchen abang ke lake Karbi Honghari aphan kachinghon athek angthek apaklangsi lasi Honghari akhei do-an pu isivet aning isi pen pu chingripet pensi laso aning aphan bonai ponsi lasi hala lo ko along mane pabong longchen amen kedo dam ke laso aphansi pudamlo, lasi ahem aripo aphan isi karcho angthek asonsi lasi hala lo ko along pu amen pabong longchen dolo. Lapen akelok, akelok ke lake keklem kedam keme, mate Karbi Honghari atum ke akelok ahormu kenangsot. Pine chojun choku along le dam pusitame, bong kepon ahutame akelok si kokpon nangji. Lapen se karkli ahut pusitame risele ke akelok si en nangji. Lasi laso aphan mathadamsi lasi hala akelok abang ta kebiponlo, lasi lo ko aphuthak ke la-ansi neli ahin pen ke than thekchotlo, kardom. Lalo la Iru Rangsina Sarpo ke pirthe, monit atum pirthe nangsundet pen elam iki ke badu ta pu ningje sai soi sai pu chonat sita alun ave atomo ave. Si bang Iru Rangsina Sarpo ha songsar pen dak pirthe athak nanglangsi, Karbi atum lun ave tomo ave pu ningduksi songsar pen dak pirthe athak nangsunsi Karbi Karbak aphan lun lam tomo than tekanglo. Alangli chevanlo, Sing Mirjeng, Long Mirjeng, lapen dak Karbi atum aklengdun klengsarpo Longbi pen Chidu atum bangsi lun lam tomo Karbi Karbak aphan keron kebak atho aphan pura latum bangsi dengdunlo. Adim kele horlo. Ama alangli kesun cheng ke along kaprek tahai tha longri 12 alangli phuri pachetang et pen last kejutsi aboha kedo abang ke alangli dak Telehor Langso lo, dak alongri ke Nokbare alongri alongsi dak alang boha nangdosi. Mo pen Seng Mir, Long Mirjeng aphan pu lam lun pingkhat kangsi, Longbi pen Chidu aphan bang ke Karbi alun lam tomo thip theng pen kedang lok lun amet ki amet lam amet lason than kangsi alangli ke puthot songsar chedam thujoilo. Lasi pini ani ke alangli aphan ta ilitum tirim pule pudam ali, tiram pule pudam ali, kuru pu ali, alangli ke arnam vek apotsi Iru Rangsina Sarpo aphan ke pini netum ta adan adi thok jir nangkoklo lapen karcho angdeng ta biponkoklo, lasi karcho along ta first Iru Rangsina Sarpo aphan archolo lapen Seng Mirjeng, Long Mirjeng aphan ta lasi hormai hothai abang ta bohot kepibondetlo. Iru Rangsina Sarpo ke pirthe nangsun pen, alangli pirthe nangsunlo lake, hadak ke Karbi Karbak aphan nangkanghon pusi pirthe nangsunlo alangli bang. Pirthe nangsun pen halaso ahut ke mane adhorom kaprek ave. Karbi atum ke pirthe plangra pensi Honghari lo, masi pirthe nangkesun haso ahutsi amen aphun avan angdeng anghoi adan adi koson ma haso ahutsi than kanglo. Monit atum kethek nang-ongtanglo, kere nang-ongtanglo. Lapensi dhorom kaprek kaprek nangchan pensi non ke aron kaprek pen chongpithi bomlo sita alang kevang ke non monit atum theklo pu ahut pen nangkesun kali. Monit atum pirthe along nangdo pen amethang ajakong thekpo pu ahut pen kamathasi alangli ke dak pirthe athak nangsunlo. Lasi haso ahut bang ke itum chi mathadam et sitame ilitum Honghari Karbi atum ke adhorom kaprek kaprek pu ke halaso ahut ke ave. Itum Honghari ta Honghari anchot nalo, lasi haso ahut abang ke netum ta lasi kardom karkli haso angthunsi nangkoklo. Non mane atum bang klem tahai. Pine mir me pen jangthu pen ardom chot tahai. Sita hala nangkesun ahut ke mir jangthu lahai pen avela. Alang nangkesun ahut ke the non monit atum kethek aphai nang-onglo. Lapu tong me mane, lapu tong choi mane pu abang kamathadam pensi mane aron paprek bom pu alam chonat. Sita nelitum la Karbi Honghari hoi mate Karbi do-an atum ta mathadam me, athe alangli pirthe nangkesun ahut ke dhorom kaprek avelang pu abang ke mathadam dam me lapen ako kethek kere atum le mathadam pusitame adhorom kaprek komentu aningkan pensi kacheprek ma, laso abang ke mathadam pulote nahok pen le ingchap antu ta non hethe lang dhorom kacheprek abang ke. Sita itum Karbi atum Honghari pu ke ha pirthe plang rap pen, lasi itum ke pirthe plang rap pen pu kalilo. Ilitum la Karbi Honghari atum ke hosangtar kelang ahut pusitame pirthe keplang pen kopima monit atum keplang. Laso abang ta lasi ingthumdetlo, halat pen le langdam pusita ko-an ma kacheprek cheprek pri, ladak abang le mathadam ta choklo ahormu ke. Kacheprek-o ke kalilo, angthek ke ladak pen ta klangdaklo. Lasi Karbi Honghari atum pulote pirthe keplang ahut monit monor pen kedang lok ke marat mareng angton ta keplang angthum do. Lasi halaso pen monit atum nangthek nangre aplo pensi Karbi atum ta lun nei tomo nei pu laso kamathasi bang Iru songsar ta bang song pen nanglangsi Iru Rangsina Sarpo aphan dak pirthe thang nangtoisi, lasi mane lam lun tomo, lasi alangli Eru Rangsina Sarpo kethankang alun atomo ke non ta ilitum mathadam tame. Alang kethip ketheng le thankang pusita laso kethip ketheng ke mane ili aron atang, pine hatcha kekan pen kedang lok lason amet acheng asonsi thankang, lapen alun sitame thap keplang pulote kompane adhorom along pen ke thap keplang alun ave, thekar alun puta mane adhorom pen ke thekar alun ave, sita alang kethankang alun anke non ke mane hatcha kekan pen kedang lok ke alangli kethankang an alam alun atomo anke lam amet ki amet, lun an ta lun amet asonsi nangman ta porom alun puthi alun apotsi alangli nangkethankang aporom puthi pensi non pirthe athak Karbi do-an sitame mane abang ke lunsepo nangmanlo, lunsepi nangmanlo, mane ke dohoi di nangmanlo, dohoi jang nangmanlo, sita alangli la aphan kepudam ke halaso alun ahanso pensi pirthe along sun pen lam kethankang alun ahanso pensi non Karbi atum Karbak atum ta lunsepo lunsepi mane long-i mate aning kere angthin kere pu alamsi mane ilitum la Karbi Honghari hoi pen ke lasi mane lasi Rangsina Sarpo aphan ta thok ponlo, lasi pini thok ponlo. Amat lasi kethok ni angdeng ayat ke ilitum ta Karbi Honghari hoi pura committee pen le karkli adom kali, ladak ke mane Karbi Honghari pu along pulote angdeng do. Kurusar do. Kuthipi Aro Amei along, Aro Amei pining si karkli poncheng lang, lasi neliphan Rongkhang Longri Sorlo Amei, Amei phi, lasi neliphan ladak langdun tha pu thekthekthe sitame neliphan nangtoi-iklo, lasi ladak pini karkli chuphi ju ta mesen lapen nelitum Sorlo Rasinja Abokan Mumut ta mesen lapen nelitum Sorlo kemang dam abang ke lalo, nelitum Sorlo le, Sorlo atum kemang dam abang ke pindeng sumpot la ingtang klong nangpo, pindeng sumpot abang labangsi nelitum Sorlo atum abang ke kemang dam, lasi chojun choku along pusitame emethang apindeng asumpot la chingthang nangpo, lalo nelitum la Honghari Amei, Sorlo Amei pen kemang abang ke lapen Honghari abang ke pamohet sitame neliphrang ta kethan abang do-iklo, Honghari ke ha pirthe plang rap, langroi langjeng pensi nelitum, ilitum inglong arlok pensi keplang rap, lasi la non ilitum la Honghari abang ke mane mo sining longle rure tik sitame Honghari abang ke ansose si paphrang nangpo, ansose si chan nangpo lapen nelitum aphrang pen ta Honghari akomiti kavedet ajoine pensi ilitum Honghari pen kaprek kaprek dhormo kedam-iklo, lasi laso dhormo abang kachepangtangji aphansi nelitum Sorlo pen sitame ehem erit che-okok pen sitame ekhai mate edhorom chan nangji reng nangji pusi nelitum Sorlo atum sitame laso Honghari Amei along nelitum Sorlo atum ta pangtangdunlo, lasi pindeng sumpot abang ke lake kenangsotlo, lasi pindeng sumpot ke Sorlo atum tame, sopinso atum tame, lasi chojun choku along pusita Sorlo atum ta pindeng sumpot abang pisarpi khonjari kongpi so atum sitame poho seleng pensi dun nangpo. Lalo nelitum Sorlo pen kamatha dam, Sorlo pen nelitum kemang dam alam ke la-iklo, lasi. Kali kali. Lake Eru Rangsina Sarpo ke ilitum Honghari along si nangkeplang kephi vek, lasi Eru Rangsina Sarpo aphan ke kevangcheng ahut sitame laso alun atimo pusitame banta bohot hormai horthai pensi nelitum la Eru Rangsina Sarpo aphan ke kipi, lasi mirjangthu kipi pu abang ke lake kali. Lasi Eru Rangsina Sarpo aphan ke lake hormai horthai pen banta bohot pensi ilitum ke chongduk nangji, lapen Eru Rangsina Sarpo aphan ke itum dan disi pinangji labang ke. Lasi mirjangthu pen kipi pu abang ke lake pamohet ta than-iklo, lake kaprek kaprek adhorom atum aning kamathadam pu alam chevek nangji, lapen hormai horthai pivek nangji. Lasi non pusitame ilitum nane pangri pangdon puthoi phit sita hala lam lun atum aphan sita ilitum banta bohot pinangkok ke lake ha so ahut Eru Rangsina Sarpo aphan ilitum banta bohot pinangkok apotsi non sitame lunsepo lunsepi aphan ta ilitum banta bohot pinangkoklo. Longri abru timen, Longpar abru timen, Mutiar, Basapo, Hemai, kethe keding do-an, Sorgari Boramra, lapen Angri Club, lapen Waining Club, Votevang Club, kadokave voreng ke, keklem kedam ahavar abangphu abangphi atum, lapen Longri pen nangkachetongdun, nangkelangcharidun, observer, akehai kehaipi atum, lasi pini ke kopi apotsi program kedeng nangkokma, lasi Karbi akhei atum ta isi khei kangthim, Karbi Honghari atum ta pirthe kangduk ahut, pirthe kekim kerak ahut pensi Karbi Honghari nangkeplang nangkephi. Lasi pini abang ke Karbi akhei aphan ilitum alun temo, elam eki, jutang jubat, pindeng sumpot, lapen cho-arkli chopherjo apharman aphan anta Eru Rangsina Sarpo ke pirthe songsar pen nanghirsi, pirthe along nanghirsi itum aphan lun temo, jutang jubat, pindeng sumpot, cho-arkli chopherjo, porom puthi kethan cheng abang lake Eru Rangsina Sarpo pini karcho arni kehok pon ke karcho pon arnilo. Neli men ke Tuning Ingleng, lapen neli rong ke, neli kedo dak Kuthipi, lapen neli kedodun Ingleng rong, neli methanglo, lapen neli keklemdunbom ke Karbi Honghari Rongkhang Longri Amei along dihin chun abangsi neli klemdunbom.